Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "LAFedelim" büük alımın programamız. Hem büün bizdä musaafirliktä bulunêr anılmış Gagauziyada bir türkücü, angısını, sanêrım, ani hepsiniz tanıyêrsınız, ama taa yakından isteersiniz onu tanımaa, mutlaka teklif ederim büün programamızı bakasınız. Büün musaafirliktä bizdä bulunêr İvan Babov. İvan, hoş geldiniz programamıza. Hoş bulduk. Çoktan hep sizinnän savaştık baalanmaa. Bilerim, ani çok işiniz var, hep sıralar, hep konţertlär. Ama saa olunuz, ani buldunuz bir kolaylık da geldiniz büün programamıza. Çünkü sanêrım, ani bizim büünkü siiredicilär çoyu sizi taa yakından tanımaa isteer. Büün ona da bölä bir şans var. Saa olunuz. Saa olun, seni çaardıınız. Biz sizinnän çoktan tanışêrız, çoktan sizin adınız anılmış bizim Gagauziyada. Ama sanêrım, ani o kadar derindän, yakından sizi hepsi bilmeer. Büün bizdä bölä bir kolaylık var. Sanêrım, ani siz dä bizä karşı açık olaceynız, taa detallär vereceyniz, ani biz sizi taa yakından bilelim. Onuştan, elbetki, ilk soruşum küçüklük için. Nasıl geçti küçüklüünüz, hem vardı mı muzıkaylan baalantı küçüklüktän? Söleyecäm, bölä kalanında muzıka geçärdi hep küçüklüümdän, ama çekettim zanaatlaşmaa muzıkaylan 16 yaşımda olaydım. 15-tän sora. Evdä vardı kim, ani türkü mü çalardı, olsaydı muzıkant mı aylenizdä vardı? Vardı mı bölä insan, angısı sizä bölä bir örnek olarak gelärdi? Nicä bobanın lafından görä, kanımızda var, kimsä muzıkaylan zanaatlaştı, ama evimizdä yok kimsä. Bän yok çıkmadım muzıkant. Ama... Ne 16 yaşında oldu ölä, ani sizä verdi bölä haves muzıkaylan zanaatlanmaa? Çünkü 16 ölä bir yaş, açan gençlär pek muzıkaylan zanaatlanmêêr artık o yaşta, artık başka merakları var onnarın. Nedän, ne oldu yaşamanızda ölä, ani maasus bu dalgaya kondunuz? Evdä vardı gitaramız, angısına bän çok yıl baktım, ama kıyışamadım ona tutunmaa. Geldi bir gün, ani istedim, savaştım birazçık oynamaa. Çok interesli bir zanaat bana deyni o vakıtta. Ondan da yavaş-yavaş çeketti benim adımdan. İlktän çekederiz oynamaa, naşey denemää, olmêêr. Brakêrsın bir tarafa, geler sabaakı gün, görersin kimsä dostlarından naşey üürenmiş, gidersin onnardan sordun, nicä, naşey yaptın. Nicä üürenmää, ilk adımnarı yapmaa gitaranın üürenmesindä. Ondan sora bölä çeketti. Ama neredän ayledä, neredä muzıkant yok, peydalandı gitara? Nicä, bobam küçükkän o da üürendiydi biraz naşey oynamaa, ama bän küçüklüümdä yoktu, gördüm, ani naşey onda oynasın. Sora, açan bän çekettim gitaradan tutunmaa, o da gösterdi bana. O bilärmiş. Saklı tutarmış. Saklı tutarmış o bilgileri. İ sora 16 yaşında nasıl annadınız, ani bu zanaat, çalmaa seslän, bu da sizä meraklı, gitaradan kaarä? Bän bunu annadamayacam, o içindän geler. Onu sän isteersin, ama bir gün geler, dooru söleer sana, al, tutun, denä, annayacan senin o sade. Çekedersin, ondan sora çok vakıt kendinä denäyärsın. Çoyu bekim dışarı çıkêr gezinmää, buluşmaa dostlarınnan, oturmaa, lafetmää. A gitara, o da olêr senin bir dost gibi. Da çaarêr seni hep tölä oynamaa, ama taa sıkça, bekim dostlarlan avşama dooru bekim buluşêr. Ama gitara 24 saat, bütün gündä hep yanaşı bulunêr seninnän. Hep bir 5-10 minuttan geler aklına, aldın, naşey da denedin, yaptın, sora geçer 1-2 saat, genä tutun instrumenttän. Bölä da çekeler. Bilerim, ani sizin ilk sıra adınızı işittilär yarışmaklardan, angılarına siz katılardınız. Bir yarışmaktan biz mutlaka büün bakacez sizin bir türkünüzü, ne siz çalêrsınız. Ama o yarışmaklar kendiniz mi istediniz pay almaa, olsaydı okuldan mı sizi oraya teklif ettilär? Nasıl oldu bu iş? Bän nicä tutundum gitaradan, bir yıldan sora ya da bir buçuk yıldan sora çekettim kultura evinä gitmää. Orada da bän pay alardım konţertlerdä, ama taa çok nicä götürücü, ведущий. Yalnız bir yılın dolayında genä. Ondan sora bän denedim çalmaa bir türkü. Da Elena Vladimirovna, bizim художественный работник, o zaman söledi: Vanya, var bir konkurs. A bän taman çekettiydim ilk türkülär naşey çalmaa sţenada. İstämesin pay almaa orada? Deerim, neçin denememää? Var nicä denemää. Hep kadar ondan bişey prosto olmayacek. Hep kadar neredä dä yaşamaa deyni bir açıklık genä olêr. Ondan sora tölä. O zaman bu noktada teklif ederim, bakalım hepsimiz sizin ilk sţenaya çıkmanız, neredä sizin adınızlan ilk sıra tanıştı geniş bir auditoriya. Bakalım. Взрослой жизни давно, а вот сейчас бы убежать, в детство убежать. Как хочу к тебе прижаться, мама, и папе тайны рассказать, тайны рассказать. Вы простите мне разлуки грешность. Время закрутило, занесло. Пусть хранят ваш дом любовь и нежность. Они из детства моего, детства моего. Помолимся за родителей, за всех живых и небожителей. И в час, когда станет холодать, их души свечами согреем. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Я давно мудрее стал и старше, но лишь сейчас одно постиг: истину постиг. Дай нам уйти минутой раньше своих детей давно седых, нас давно седых. Вы простите мне разлуки грешность. Время закрутило, занесло. Пусть хранят ваш дом любовь и нежность. Они из детства моего, детства моего. Помолимся за родителей, за всех живых и небожителей. И в час, когда станет холодать, их души свечами согреем. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, за всех живых и небожителей. И в час, когда станет холодать, их души свечами согреем. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за нас. Спасибо. Elbetki, İvan, sizin türküleriniz, sizin bölä bir diişik bir sesiniz bölä bir ansızdan girdi gagauz kulturasına. Hem girdi ölä ki, çıkmamaa deyni. Onuştan sanêrım, ani bu türküylän hem başka türküylän, vardı «О море, море», hem başka türkülär, angıları hem birdän tanıştırdı sizinnän Gagauziyanın yaşayanlarını, hem dä sevdirdiniz kendinizi o türkülärlän. Ozamandan beeri sizi taa yakından çekettilär tanımaa. Ozamandan beeri sizä verdilär bölä bir ilham, ani ilerletmää bu yolu. Sanêrım, ani bu yarışmalardan sora siz annadınız, ani bu sizin işiniz. Çünkü bildiim kadar zanaatınızı da seçtiniz bu yoldan. Nasıl düşündünüz? Nedän maasus muzıka yolunu aldınız? Çünkü çoyu muzıkantlar, kimsä ekonomikaya gider, kimsä başka zanaatı seçer, ama hep ilerleder muzıka yolunu. Siz nedän maasus bu yolu seçtiniz? Öncä söledim, tutundum muzıkadan 16 yaşında. O zaman yaşamakta türlü-türlü diişilmeklär olêr. Bilmeersin, aarêêrsın nedän tutunmaa yaşamanda. Bendä var çok başka işlerä dä sevdä yaşamamda, elektronika tarafından, herbirindä annadım, pek çok işlär benim, beenerim genä zanaatlaşmaa. Ama bir gün muzıka hep o kadar çekti üstünä. Çekti üstünä. O, nicä zanaatlaşarkan muzıkaylan geçti bir 3-4 yıl. Da sora o hep o kadar içindän geler. O söleer, ani bän isteerim, ani sän, yaşamak söleer: bän isteerim, ani sän alasın pay muzıkadan yaşamakta. Sora seçtiniz, üürendiniz muzıkant. Ölä dä oldu. Afedin, söleyecäm bir-iki laf video için. Bän unuttum, ani onnar var internettä, onnar. Bän bakmadım, bilmeerim, sora bir 7-8 yıl bu videolara. Şindi 10 yıllık onnar artık. Ani bunnar da varmış internettä, geldiinän bän bakacam tabii. Arhivlär unutturtmêêr. Bän diişildim bu 10 yılın içindä. Arhivlär dooru da unutturtmêêr. Saa olsun, kim onnarı ükletmiş YouTube'a. Da bizdä var kolaylık görmää sizin yolun çeketmesindä sizi, hem dä var kolaylık şindi görmää, nasıl siz angı uura geçtiniz. Hem bu da gösterer sizin büümenizi. Bu da pek önemli bizä dä, sizä dä, bizim siiredicilerä dä. Elbetki, seçtiniz muzıka zanaatını, hem yavaş-yavaş da kendi karieranızı kurdunuz. Kendi videolarınızı çekärdiniz, türkülerinizi çalardınız. Bizdä var taa bir video, neredä siz çalêrsınız «Dalda çiçek». O bölä bir gözäl bir, genä sizin yolun, bakılsa, çeketmenizdä, kariera yolunuzda. Taa çok gagauz halk türkülerini çeker sizi çalmaa, diil mi? Rus türküleri çoyu çalêr, ama gagauz türkülerindän biz pek çok yokuz ölä muzıkant tarafından. Çoyu da çalêr, ama var hep bir sevda çalmaa gagauz türkülerini. Bän bakardım, nicä muzıkantlar küüdä çalardılar, mayılım giderdi. Bän dä ölä isteerim. Geçti yıllar, bän dä ölä yapêrım. Bu «Dalda çiçek», bu türkü, anılmış türkü Gagauziyada, onu çoyu biler, çoyu onu işitti, çoyu da çalêr onu. Nedän siz onu seçtiniz? Nedän siz istediniz çalmaa o türküyü? Ne sizdä, sizin canınızda beendirdi bu türkü? Nicä hep muzıkantlarda olêr, ilktän ona seslerlär melodiya türküsünü, ama sora geçer parça vakıt, annaşılêr, ne orada çalınêr. İlktän çekti melodiya, nicä türkü kulaklarına geler. İçin beendi, alêrsın, çalêrsın, sora da annêêrsın, ne orada çalınêr. İslää, İvan, o zaman teklif ederim hepsimizi, bakalım o türküyü hem o klipi, angısını siz bizä baaşladınız. Bakalım, saa olasınız. Mari yarim, söledim sana, sän isteersin evlenmää, aldatılêrsın evlenmää, nicä şişeceksin kendinä. Mari yarim, söledim sana, sän isteersin evlenmää, aldatılêrsın Seni evlenmää, nicä çiçek silkinmää. Daalda çiçek gözäl köker, üreem senin için köper. Evlenmää bir kerä olêr, alatan kahır dolêr. Daalda çiçek gözäl köker, üreem senin için köper. Evlenmää bir kerä olêr, alatan kahır dolêr. Hey, hey. Kim o söledi sana, sade sän sölä bana, evlenärsin, aalacan da kahırlan dolacan. Kim o söledi sana, sade sän sölä bana, evlenärsin, aalacan da kahırlan dolacan. Daalda çiçek gözäl köker, üreem senin için köper. Evlenmää bir kerä olêr, alatan kahır dolêr. Hey, daalda çiçek gözäl köker, üreem senin için köper. Evlenmää bir kerä olêr, alatan kahır dolêr. Olmadıynan annaşmak, ona deyni yaşamak. Lääzım gözäl yaşamaa, bu günneri sevinmää. Olmadıynan annaşmak, ona deyni yaşamak. Lääzım gözäl yaşamaa, bu günneri sevinmää. Daalda çiçek gözäl köker, üreem senin için köper. Evlenmää bir kerä olêr, alatan kahır dolêr. Daalda çiçek gözäl köker, üreem senin için köper. Evlenmää bir kerä olêr, alatan kahır dolêr. Mari yarim, söledim sana, sän isteersin evlenmää. Aatlêêrsın evlenmää, nicä çiçek silkinmää. Mari yarim, söledim sana, sän isteersin evlenmää. Aatlêêrsın evlenmää, nicä çiçek silkinmää. Daalda çiçek gözäl köker, üreem senin için köper. Evlenmää bir kerä olêr, alatan kahır dolêr. Daalda çiçek gözäl köker, üreem senin için köper. Evlenmää bir kerä olêr, alatan kahır dolêr. Bu bir garmoniyalı bir video, neredä türkü dä gözäl, çalgıcı da gözäl. Video da kim çıkarmış, o da saa olsun, ellerinä saalık, ani bölä gözäl bir iş yapmış. Bu sizin karieranın başlantısında bu türküyü siz çalmışınız. Ama sora ölä hızlı hepsicii gitmiş ki, büünkü gündä türlü-türlü kollektivlerdä pay alêrsınız, bilerim, ani «Time Code» kollektivindä siz pay alêrsınız, «Belkanto» trioda pay alêrsınız, hem «Buzovada» da pay alêrsınız. O da. Bu kadar çok kollektivlerdä pay almaa ne kadar zor ya da, bekim, ne kadar kolay birdän? Çünkü, elbetki, her erä lääzım energetikanızı veräsiniz, her erä lääzım zaman, her erä lääzım moralli olmaa hazır, her erä lääzım güç vermää. Hem ii zor, naşo bulmaa vakıt, işte, bunnarı repetiţiya yapmaa deyni, hepsini lääzım, her şeyi uygunaştırmaa biri-birinä vakıdı. İşte, bir repetiţiya, bu kadar da bir gündä, ancak uzun saat bir repetiţiya. İşte, bakêrsın, orada da genä 1-2 saat vakıt alêr. Türkü çalmaa 2 saadın içindä вообще zorcana olêr. Pay edäsin vakıdı zorcana ama. İş gider. Gider. Bilerim, ani siz pek aktiv düünnerdä dä pay alêrsınız, çalêrsınız, var kendi kollektiviniz orada. Elbetki, bu, sanêrım, ani büünkü gündä muzıkantlara bir islää bir kolaylık para kazanmaa. Çünkü, elbetki, konţertlär o kadar sık olmêêr, elbetki, o kadar da büük paralar konţertlerdä bizim muzıkantlar kazanmêêr. Sanêrım, ani bu büük bir yardım geler muzıkantlara. Ama bu arada çok vakıt arcanêr, hem çok energiya, çünkü siz gecelärlän pay alêrsınız bu düünnerdä, avşamdan sabaya kadar, gecä gündüzä döner, gündüz geceyä döner. Elbetki, fizika uurundan da zorluk çekersiniz, sanêrım, ani uykusuzluk, raatsızlık. Engel etmeer mi bu düünnerdä çalmaklar karyera ilerletmää? Karyera ilerletmää yardım eder taa çok, nicä insannar görsün deyni, taa çok hep o kadar sţena taraftan. Ama sţena o taa çok içinä deyni. Düünnär, ne istärsä olsun, hep o kadar yardımcı olêrlar kazanmaa, yaşamaa deyni. Halis da ölä olêr, ani diiştireriz günü gecä, aalem düşüner, nicä gitmää denizä, bizim sade aklımızda sat nicä yatmaa, uyumaa, uyumaa, doymaa uyku. Zor geler biraz, ama dayanêrsın biraz. Nasıl siz bu yorgunnuu geçirdersiniz? Var mı, bekim, bölä işlär, ne sizä yardım eder uykuda? Uyumamaa gündüz çok. Uyumamak için sölämeyecäm ölä, ama açan sen kendi işinä çekersin onu deyni iş, ama nicä bir dinnenmäk, o zaman taa ilin geçer. Ondan sora sen o kadar pek bıkmêêrsın da. Ama şindi sen gidersin işlemää nicä işä, o zaman taa biraz bıkêrsın taa pek işinä. O sizin kendi bakışınıza görä baalı, diil mi? Nicä o işi görersiniz. Eer hobbi olarak ya da bir incä zanaat olarak, o zaman sizä taa kolay bu işi yapmaa. İnsan taa şen olêr, açan sen onnarlan barabar dinnenersin. Düündä ne hepsindän çok beenersiniz? Ne sizä en çok ilham eder düünnerdä çalarkan? Çünkü o zor bir iş. İnsanda türlü-türlü var. Kimisi beener, kimisi taa dürük. Hepsinä lääzım ayak uydurtmaa, dooru. En çok beenerim çeketmesinä, açan insannar taa hepsi utanêrlar, hepsi kıyıştırmêêrlar. Ama sora mı geçer o bir saat, açan hepsi hazırlandılar oynamaa. Da çekeder hepsicii. Baarış, şamata, şennik, içimiz açêr, o kadar iştä. Ama olêr mı ölä, deyelim, programanız hep bir mi herbir düünä, osa da siz bakêrsınız, aha, büün, deyelim, taa büük yaştan insannar, büün bunnarı çalacez? Ya da bekim siz taa ileri gelinä, güvennä lafedersiniz, yani bu kim olacek düündä, taa çok gençlär mi, taa çok büük yaştan mı? Nasıl programayı hazırlêêrsınız? Hepsi yapılêr, lafederiz gençlärlän dä, nicä onnar isteerlär taa, nicä onnar isteerlär olsun taa islää, ama hep o kadar da bakêrız insanın yaşına görä, kim nasıl beener. Programamız her zaman diil bir türlü, var çok işlär benzeşerlär düündän düünä, ama taa çok toplanılêr yaşa programma orada erindä. Angı momentleri taa çok düünnerdä seversiniz? Çeketmesindän kaarä. Deyelim, saadıca karşı mı, osaydı açan diskoteka gibi mi olarak geçer? En çok beenerim, açan hepsicii bulunêr şenniktä. İnsannar, açan halis da gelerlär düünä sevinmää gelin için, güvää için, onnarın eni bir aylesinin toplantısı oldu. Açan hepsicii geler, hepsi yanaşık bulunêrlar, oynêêrlar, sevinerlär, şen olêrlar. Gelinnän, güvääylän. Ama vardır mı oldu ölä, ani te siz oynêêrsınız, çalêrsınız, koparêrsınız üreenizi, ama insan oynamêêr, sanki bölä? Herbir düün dä yok nicä olsun, ani efekt üzdän üz gitsin, hep o kadar. Neredäsä taa yavaş, neredäsä taa türlü şenni olêr. Ama gücenmeersiniz mi bölä, açan insan oynamêêr? Açan işleersin, nicä işleersin. Açan sen çalêrsın, diil sat insana deyni, ama kendinä deyni savaşêrsın. Biz biri-birimizä dä bakêrız hep o kadar. Bän görerim, ani insan pek şen olmêêr, utanêr, naşey bekimdir ölä, ama senin var taa kollega, ani yanaşık ki muzıkantlar. Çalana deyni, o şen olsun. O zaman da senin dä üzündä şennik olêr. Düz Avada bileyim, ani siz solistlerin birisi. Nasıl Düz Avaya düştünüz? Teklif mi aldınız? Kendiniz mi gittiniz? Nasıl oldu bu? Bän üürenärkän kolejdä, o zaman Tatyana İvanovna, bizim götürücü, bizim maestro Narta, dirijorumuz, rukovoditelimiz, o teklif ettiydi beni çalmaa Düz Avaya. Ama o zaman bän üürenärdim da vakıdımız uymardı. Repetiţiyalar geçärdi o vakıtta, açan bän bulunardım kolejdä, üürenärdim. Bu laf bizdä kapandı taa 2 yıla. Sora, açan bän koleji bitirdim, Tatyana İvanovna beni teklif etti taa bizä Düz Avaya işlemää. Bän pek istärdim. Açıkça söleyecäm, aklımda da yoktu, ne zamansa bän işleyecäm Düz Avada. Ani pay alacam orada, ani olacam Düz Avanın solisti. O, siz bakın, bän 16 yaşıma kadar hiç aklımda da yok, ani bän muzıkaylan yaşamamda zanaatlaşacam, a burada Düz Avan solisti. Bän Düz Avan solisti. Neredän, nicä ölä oldu? Yukardan geldi. Ölä hepsi sıralıklan gitti ki, bu uura etiştiniz. Onuştan bän dä sizi teklif ederim hepsimizi, şindi bak, bizim siiredicilärlän barabar bakalım, nasıl siz solist olarak Düz Ava kolektivinnän barabar sţenada çalêrsınız. Kaldır, dostum, şu filcanı, bülü şaraplan dop-dolu. Biz büün gelmeli sırada açı gözäl ne düündä. Nända sevgi çok toplanêr, nända aylä tää çekeder. Kaldır, dostum, şu filcanı, bülü şaraplan dop-dolu. Ko biz safçı pek olalım, derin akıl hep verelim. Bulacam da gençlerä uzun ömür onnara. Kaldır, dostum, şu filcanı, bülü şaraplan dop-dolu. Kısmet için bu gençlerä uzun ömür onnara. Kaldır, dostum, şu filcanı, bülü şaraplan dop-dolu. Biz büün gelmeli sırada açı gözäl ne düündä. Nända sevgi çok toplanêr, nända aylä tää çekeder. Kaldır, dostum, şu filcanı, bülü şaraplan dop-dolu. Kısmet için bu gençlerä uzun ömür onnara. Hey! Спасибо огромное. Ансамбль песни и танца «Düz Ava». Sanêrım, ani en büük sevinmelik insanın yaşamasında, açan o arzu etmeyän işlerä etişer. Ne hiç düşünmediniz, ne hiç aklınızda yoktu, ona etiştiniz. Sanêrım, ani bu ilk adım, ileri dooru taa da büük erlerä etişiniz. Ama bu arada isteerim sormaa, ananız, bobanız mutlu mu sizin bu yolu seçtiiniz için? Her zaman. Her zaman. İlktän boban tarafından öncä, o hep o kadar isteer, ani uşaa kazansın para, olsun yaşamasında onda hepsi islää. Bir şeydä o lääzımnık olmasın onda, ama... Zorluk çekmesin. Dooru söleersin, zorluk çekmesin. O istärdi, bän başka ekonomik tarafına gideyim. Ama hep o kadar da braktı, bän ayırayım kendi yolumu kendim. Geçti yıllar, nicä boba, nicä ana, ikisi dä sevinerlär. Gördülär, muzıkant, ama saymaa parayı üürendiniz. Dooru. Ekonomika fakultet sizdä. Dooru, dooru söleersiniz. Bu kadar şen olêrlar, bän muzıkaylan tutundum. Çok bendä dost oldu. Çok insannarlan buluştum. Evä dä geldim, bakêrım, sofrada oturarkan ana-boba gösterecek bendä bir nesä videoları, kimin sofrada oturêr. Her zaman naşey sorêr, yolla bana bir portret, yolla bana bir video, nesä, naşey, neredä sän pay aldın. Gurur duyêrlar. Bu en önemli. Ani ana-boba seviner o uura, ne siz etiştiniz büünkü gündä. Olêr, evet, mama zvonit eder, telefon açêr, bobam telefon açêr. Sän neredä büün pay aldın, nesä konserttä? Deerim, orada, orada. Nesä türkülär çaldın? Bän durêrım, düşünerim. Aklımda da yok. İştä büün burada pay aldık, çaldı birkaç türkü, orada pay aldık, çaldı birkaç türkü. Gelmeer aklıma. Deyni sän bölä pay alêrsın konserttä, ama getirmeersin aklına, nesä türkü sän çaldın. Unuderim, angı birindä aklımda tutmaa. Elbetki, o erdä koşulêrsın da işleersin sonuna kadar, sora relaks. Çıktıynan lääzım diiştirmää fikiri, yani, günümüzdä işä. Sora relaks, çünkü hiçbir, bir dä can dayanamayacek, ani hep, hep, hep iş, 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 iş. Pay alêrsınız bölä gözäl bir trioda, Belkanto, Sergey hem Andrey İvanovlan barabar, üçünüz. Gözäl türküleriniz var. Geçennerdä Andrey İvanov pay aldı bizim programmamızda, biz türküyü sesledik. Var mı plannarınız, neetleriniz barabar ileri dooru çıkarmaa eni türküleri? Var büük plannarımız. Bizim vaktımıza görä genä o zaman iş açıldı, bir iştän bir işä diişlärdik da biz çekettiydik, ne kadar, bir yıl, 22, aldıydık, bir video yazdıydık, Adagio. Sora biraz genä işimiz açıldı da biz çıkamadık, toplanamadık eni, eni türkülär. Biz toplandıydık, ama onnarı çıkarmadık üzä. Büünkü günä yazdık birkaç türkü. Hazırlêêrız onnarı. Bän düşünerim, ani yakın vakıtta çıkarêrız onnarı üzä. Ani onnarın da olsun bu eri yaşamakta. Allahın izini varsa, mutlaka çıkacek üzä. Yok nesä sormayım Time Code gruppanız için. Çünkü bu gruppa kopardı hepsi. İnsannarın cannarını paramparça yaptı. Ne? Çünkü ani o kadar hızlı hem dä o kadar gözäl girdiniz insannarın kalbinä. Ani sanêrım, ani te bu sessizlik, ani şindi sizin gruppanızda var, o biraz insannarı gücendirer, çünkü pek beendi insan sizin bu gruppanızı da, türkülerinizi dä, elbetki. Kendi türküleriniz yoktu, ama o türküleri, cover türküleri, angılarını siz çalardınız, yakardı herbir sţenayı, herbir insanın canını. Nedän yavaşıdı biraz bu gruppanın işi, hem dä var mı neetinizdä bu gruppayı ilerletmää? Bän düşünerim, ani taa olacek bizim çıkmamız sonnarı barabar nesä sţena. Çekti gruppayı hep o kadar, ne istärsä olsun, insan beener canlı muzıka seslemää. Ne dä olsun, bekim her erdä dä fitslär sesli olmayacek, ama canlı var, muzıka canlı. O çeker insanı. Ondan da biz ölä birdän çıktık ileri. İlk pay almak sţenada, ondan sora bir pay, ikinci pay aldık. Genä oldu hızlı çıkmamız barabar. Hem insannar pek beendi. Çok beendilär. Bän gördüm, sţenada bulunarkan, açan bulunêr önündä üç, dört, 5 bin kişi, hepsicii oynarkan, annêêrsın, ani insannar beener. Biz dä o zaman aldıydık taman hitları da, onnarı geçirdik canlı video. Hem bölä biraz Balkan stilini seçtiniz. Bu insanı hem betten dä açtı. Çeker, çeker insanı. Hep o kadar o Balkan muzıkası bizim muzıkamız. Çeker insanı. Bölä sanki bölä geerdän dalgalar geldi. Sanki insannarda bu geçti, dedelerin genetikası sanki üzä çıkmaa başladı. Sizin yardımınnan, elbetki, Time Code'un yardımınnan. Bän sanêrım, ani çoyu da siiredicilär benimnän kayıl olacek. Biz pek umutlanêrız, ani Time Code ileri dooru da yaşayacek. Taa çok, çok, çok yıllar bizi sevindirecek kendi proektlarınnan. Çünkü bizim estradada bu etmärdi. Siz bu boşluu geldiniz, doldurdunuz Time Code gruppa olarak. Sanêrım, ani o boşluu boş brakmayacınız, ileri dooru da ilerledeciniz. Çünkü lääzımnı bir proekt, hem dä sevilän bir proekt. Bu pek önemli. Çünkü eer insan seversä, günaa o proekti kapamaa da ilerletmemää onun yaşamasını. Allah versin ki, bizim grupada vakıt, ani bulsun repetiţiya, toplanmaa barabar, neçin siz bilersiniz, ani biz orada birkaç muzıkant bulunêrız, hem zor uydurtmaa vakıdı. İştä gün bir iştä bulunêr, sabaa ikinci iş, bendä var sizä 3-4 saat boşlukta, başkası gelämeer oraya. Bu ölä bir grupa, ani yok öncä orada bir repetiţiya yapmaa, birisi kimsey yoksa da. O zaman saa olsun ortodoks kalendarımız, açan olêr oruçlar. Oruçta sanêrım, ani muzıkantlarda taa az iş olêr. Bu arada da umutlanêrım, ani bulacınız vakıt da bu işi ilerledeciniz. Bu bendän ayırı bir arzu, hem dä sanêrım, ani bizim siiredicilär dä benimnän kayıl, ani bu işi ilerlediniz. Çünkü pek gözäl proekt. Pek gözäl işlär yaptınız. Günaa bu işi ilerletmemää. Sanêrım, ani siz dä bizim istediimizi işideceniz dä ilerledeceniz, bulacınız o vakıdı. Ne zaman toplanıp da bu işi ilerledeceniz. Yok öncä sormayım bölä bir soruş, İvan Babov olarak, bölä bir brend olarak, çünkü sizi bölä tanıyêrlar büünkü gündä. Kimä dä demä, hepsi İvan Babov'u, sizi İvan Babov olarak görerlär. Niyetinizdä var mı ilerletmää bu brendi, kendi karyeranızı İvan Babov olarak ilerletmää? Canım çok çeker. Ama neçin olmadı büünkü günä, hem dä şindi dä olmêêr. Bütün ani sat kendi karyeramdan işlemää. Neçin biraz taa ilin gitmää o kolektivlerä, neredä seni çaarêrlar. Orada ne istärsä olsun, hep o kadar biraz hazırlık var. Benim işim ne? Benim gelmää, türkü çalmaa, sora gitmää başka kolektivä. İşin belli. Dooru. Açan sän kendi karyerandan işleersin, çok işlär bulunêr üstündä. İsteersin bölä, bölä beenersin, bölä beenmeersin, bilmeersin, nedä durgunmaa taa ii, ne için düşünersin, bunu insan beenecek mi, bunu insan beenmeyecek mi? Ama sora düşünersin, neçin bän sat insan için düşünerim, bän bölä beenerim. Ama hep o kadar da bän bölä beenersin, lääzım bir ne soy ayak uydurtmaa insana da. Bilmeersin, zor bir iş, tutunmaa kendi karyerandan. Pek zor. Sanêrım, ani Allah yolu gösterecek. Mutlaka, mutlaka o yolu, angısı yardımcı olacek sizä karyeranızı ilerletmää, siz o yolu bulacınız, vakıt da bulacınız. Çünkü hepsi zamanda, bezbelli zaman taa gelmedi. Ani tutunmaa sıkıca bu iştän dä ilerletmää bu yolu. Bizim programamız etişer sonuna, ama bizdä bölä bir adet var. Biz hepsi musaafirlerimizä beş soruş sorêrız. Fransız yazıcının Marsel Prust'un soruş listesindän beş soruşu sorêrız. Sizä teklif ederiz onnara cuvap etmää. Sanêrım, ani siz kayıl olacınız. Zor soruşlar diil, onuştan... Nasıl başlayalım? Kısadan, çok düşünmeyiniz. Kısadan, ne ilk aklınıza geler, onu da söleyeceniz. Biraz zor olêr kısadan, hem dä düşünmeyiniz. Sanêrım, ani bu zor olmayacek. İvan, ne en çok insanda seversiniz? Açıklık. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Afedin, taa bir? Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz insana? Yok, nasıl geler, ama yalancılık. En sevdii imääniz hem içmääniz? Beenerim şaşlık. İçmektän? İçmek tarafından, gazlı hem dä tatlı olsun, şeker. Sizin bakışınıza görä kısmet ne o? Kısmet o, neredä yok kötü işlär. Hem dä İvan Babov için Allah nedir ya da kimdir? Afedin? Allah kimdir ya da nedir sizä deyni? Bu zor soruş. Zor soruş, çünkü Allah, o bilmez içindä bulunêr, neysä baalı yukarısınnan. Çok işleri annadamêêrsın, ama duyêrsın bölä. Duyêrsın çok içindän. O seni uurlaştırêr nesoy bir işä. Yapêr seni, sana deyni bir nesoy da bir yol, angısını sän büün bekim annamêêrsın, ama sora açıklanêr. Ne istäär Allah sana göstermää. İvan, saa olunuz. Saa olunuz, ani büün bakmadınız zaametinizä, geldiniz, pay aldınız bizim programamızda. Saa olunuz, ani bütün üreklän cuvap ettiniz bizim soruşlarımıza. Çünkü, elbetki, bizim siiredicilär dooru hem bütün ürektän fikirleri hem lafları mutlaka onnar annar hem görer. Biz dä bunu gördük büün sizin konuşmanızda. Sizä kolay gelsin. İşiniz kolay diil. Muzıkantların işleri herzaman zordur. Bu sizin seçiminiz, zor seçim, ama sizin seçiminiz. Aalaşmayacez, muzıka hepsi dä. Dooru, dooru. Sanêrım, ani hepsi dooru, hepsi olacek ölä, nicä lääzım olsun, nicä yazılı var yukardan, ölä dä olsun. Ama taa kolay o işlerä, o sonuçlara gelärsiniz. Sanêrım, ani büün bizim siiredicilär dä mutlu oldu, ani sizi gördü programamızda. Sizä kolay gelsin, ilham dileriz. Çok saa olasınız, saa olasınız, ani çaardınız pay almaa. Taa buluşacez, sanêrım, ani eni proektlarınızlan mutlaka taa sizinnän bu studiyada. Taa sıkça buluşalım. Saa olunuz. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, ani büün bizimnändiniz. İsteerim notalamaa, büün programamızda bulundu bir gözäl, bir anılmış Gagauziyada türkücü İvan Babov, angısı taa yakından kendisini tanıştırdı. Saa olunuz, ani büün bizimnändiniz, hem dä kalın saalıcaklan.